Массанахьа наха дӀавовзийташ дика, ший дика дар мара оалийтаргдоацаш. Цул совгӀа дика дар, хозагӀа дар, наха накъадар, Ӏомадар да, тӀакхийра да цун. ХӀаьта иштта чу, товш боацача гӀулакхашта гаьна хилар кхы а дукха дувца йиш я из дувц. Чо хоза аьлар Ӏа. ХӀаьта Тимерланах бехк боаккхаргбац вай, цо эрсий меттала кегадеш аларах. ХӀана аьлча хьалхе аз цунга иштта ала аьнна дӀадилладар цунна. Оаш со стороны иштта дӀабӀарахьежа зувргдолаш, кегабеш хилча мишта дов, хоза къамаьл деш хилча мишта дов. Шу иштта эздий долаш хьалкхувргда, хӀанз эздел ца да. Массахана иштта вай къаман сий лакхлелдеш, эздел ца ши чакхдовргда аьнна тхо деррига иштта тешаш да. Нах аьттув боаллаш, дикача хӀаман тӀа. ХӀанз вай урок дӀайолаеш, болх бе вай тӀаккха. Тахан вай лаьрхӀа урока, да вай хӀанз ийслагӀча классе вай болх мел беча хана, вай Ӏомаяьр чоалхане конструкцеш, малагӀаш йовзаш я, малагӀаш дагайоахаш я, малагӀаш вай Ӏомаеш латташ я конструкцеш. Адам. Чоалхане цхьанкхетаца. Чоалхане цхьанкхета предложенеш Ӏомаяьй вай. Кхы Ӏомаяьй цу вай? Чоалхане карара предложени. Хьажал, чоалхане цхьанкхетача предложене тайп-тайпара тайпаш Ӏомадаьдий вай? Деррига тайпаш Ӏомадаьд. ТӀаккха чоалхане карара предложенеш дукха йий? ТӀатоха тайп-тайпара предложени Ӏомаяьй вай? Ну, малагӀаш я тӀатоха, цхьацца дагайоахал? Боарам тӀатоха. Дара куц тӀатоха, кхы? Хан, куц. Хулачун тӀатоха. Ну, кхы еш вай лаьрхӀа хӀанз дувцаргьяц вай шоана. Ну, буц оаш цкъаза дагадехача оаш. Цкъаза, сона хац, тӀехьарча урока из дукха шек яьннаяр, сона хац, тахан вай фу дергда. Да, беркате хилба вай тахан, ер урок беркате хилба вай. Болх бергба аьнна хет сона оаш. ТӀаккха вай уж чоалхане карара Ӏомаяьй вай. Чоалхане цхьанкхета Ӏомаяьй вай. Йисаш малагӀаш я Ӏомаяьй? Хьажал, вай болх беча хана вайна юкъе-юкъе нийслора предложенеш кхы. МалагӀаш яр вай нийсъеннараш? А? Нийсдир. Хоттаргаш доаца чоалхане предложенеш. ДӀаязъел, тема дӀаязъел, это. Шоай тетрадашка хоза цӀена язде. Хоттаргаш доаца. Хоттаргаш доацача чоалханеча предложене бола кхетам. Хоттаргаш доацача чоалханеча предложене бола кхетам. ТӀаккха цох вай кхетам луш хилча, малагӀа предложенеш вай хьалха дӀайолаеш хилча, Ӏомаяь. Духхьал иштта юкъара кхетам вай луш хилча, малагӀа болх бе беза вай, фу довза деза вай? ТӀаккха хьажалаш, хӀанз чоалхане хоттаргаш доаца предложенеш, малагӀаш я уж? Вай лела, вайна кхетам ма кхетий, вай нийсъеннай вайна тексташца болх беча хана. Вож предложенеш вай Ӏомаеча хана. Фу предложенеш я аргдар оаш? Цу цӀерагӀа ши хӀама йоагӀий вай? Хоттаргаш. Хоттаргаш. Вай айдеш жест хал. Мати. Хоттаргаш. Харат веза. Хоттаргаш юкъе доацаш я предложени. Из вай хьайоах яхаций цо? Хоттаргаш доацаш предложени. Кхы фу аргдар вай цох? Кхы фуд цун маӀан, мишта цун, фу предложени я аргдар оаш кхы? Бувзам мишта латт цига чу? Хоттаргаш доацаш хилча, тӀаккха бувзам мишта леладу? Интонаци. ГӀо ду, из бувзам бер кхетам. ТӀаккха интонаци хӀанз ца ашкха? МаӀан. МаӀан. А, маӀан да? МаӀан доацаш хилча, вай цхьаккха варте да дац, маӀан бувзам ца хилча предложени. Да, мала ара, ца вожи вай вӀашагӀтеха, аш тайп-тайпара. А дувцаш яр, ах дувцаш яр, ши предложени вӀашагӀтеха. МаӀан ца нийслургьяц. Вай текстага вай деш къамаьл хьежжа. ТӀаккха сона хац, шоана деррига ховш хиннад уже. Шоана хов уже чоалхане хоттаргаш доаца предложенеш, хоттаргаш доацилга, интонацес бувзам бойга, хоттаргашца бувзам, маӀанца бувзам латтилга. ТӀаккха кхы фуд вайна ха дезаш? Деррига хов яхийта шо. Кхы вала хӀама дий вай, да, урока фу болх бе беза вай? Фуд вайна кхы ха дезаш? А дера иштта предложенеш вай Ӏомаеш хилча, кхы фу ду вай? Ма болх бе. Хьакъоастаде, хьакъоастаде. Нийса да, нийса да. Хьажал, хьакъоастаде Ӏомадала деза вай. Хьалха Ӏомадала деза вай. Цун функцеш Ӏомае еза вай. Хьажал, хьажал, функцеш. Ӏомае еза вай, хӀана ха деза вай? Сенна еза, фу леладу, сенна еза уж предложени? Мала функцеш я Ӏомае еза, функцеш. Белгалонаш. Ну, цун белгалонаш я вай Ӏомае еза, керттера, нийса да. Белгалонаш. Кхы фу ала вай? Халахь. Болх мала бе беза? Халахь. Халахь Ӏомабе беза. Так, халахь. Хьакъоастае. Хьакъоастае. Ӏомадала деза вай. Болх бе беза вай. Хьакъоастае, хьалахаш. Нах, ер дукха оаш шоаш хьалхашка оттаде. Кхы хӀама дий вай де дезаш? Так, функцеш, цар керттера белгалонаш, белгалонаш, сократить даьд ер, белгалонаш. Уж хьалаха хьакъоастае Ӏомадалар. Ер шун лоархӀамаш да, оаш оттадаь. Так, хӀара хетархочо мотт ши урока ваш лоархӀамаш оттадац. Хьахьожаргда вай тӀаккха. Са дараш, шун дараш, цхьатарра дий. Хьалха аз оттабаь лоархӀам. Хоттаргаш доацар чоалхане предложенех кхетам балар, вож ялар. Из керттера белгалонаш йовза еза. Из кхетам балар да, деций? ТӀаккха цар керттера белгалонаш йовзар из да из. ДӀахо шоллагӀа вола сен хьалхашка оттабаь лоархӀам, хьожаргда вай. Уж предложенеш кхычарна гӀайра хьалаха хьакъоастае кадеташ Ӏомабар. ХӀархочо шийна оттадаь лоархӀамаш да. ХӀаьта маӀан цхьа иштта оформить даь деце, нийслуш да вай, деций, декхараш? Да. ТӀаккха урок лоархӀамаш долаш ма дий вай? Да. Аз болх бе ба-кх вай? Вай кадеташ хам хой вай, мала болх бе беза? Хьахьожаргда вай укх предложени. Догдола делар, тӀаккха Ахьмад чувахар. Из хьалхара предложени, фу предложени, хӀана да су, или, или. Ажал аз зе хьаьза дац чоа никиц. Или йоацаш да, хӀама бав боацаш къаьста дац яхад вай даьша. Туда или еш лу дуа бош луш доргу. Хьалхара предложени. Мала я ада орс? Хо пегу да цигичи, буз мала ба циг или, цамина тхайша. Или. ХӀара ши-шин хеттар кхер ца кхер, Ӏомадала даьхкад вай, ца ховчо, Ӏомаде даьхкад. Ховчо, ца ховчо, аьнна дир хьай, хатта хьана, хьатоадеш болх бе беза. Так. Мала йист хьалкхийча? Хьалха предложени мала я аргдар оаш? Так, масхана ца, вис хьависар паш ве. Чоалханеца кхетар. Ужаш, мизи. Чоалханеца кхетар. Чоалхане цхьанкхета предложени. ХӀана яла наш? Так, кхы яхача хоттаргбац, хоттаргда. Так. Чоалхане цхьанкхетар яха хетар хой? Цхьанкхетар хоттарг да. Так, цхьанкхетар хоттарг да цига. Так, цу маӀан долча фу аргдар оаш? Кхыча тайпара хеташ саг вий? Вала, нийса йоах цу, аха, баркал. Аза. Чоалхане-цхьанкхетар предложени, хӀана аьлча, ши предложени шоай къаьста маӀан долаш оттае йиш йолаш я. Цхьан предложенегара шоллагӀчунга хаттар дала йиш йолаш дац цига. Так. А шоллагӀа йола предложенега хьажал тӀаккха. ШоллагӀа йола предложени мала я, ада оаш? Батыр. Чоалхане-карара хьадар аз. ХӀана аьлча, ший воша хьакъоастаяь оттае йиш йолаш яц из. Ӏамача вахара, догдола дела аьнна, я меттиге, цу чу хаттар дала йиш йолаш да. Лел хаттар. Ва, ва. Так. Так. Дика, тийша вац ши яхачо ши. А, я кхоалагӀа йола предложени. Так, хӀанз аз шуга фу аргдар аьлча, оаш фу де? Хьалхашка тоабо со тешаергья, укх чу мел вар тешавергва, из чоалхане-цхьанкхетар предложени я. Шоай вац тӀа доаллаш тайпара. ШоллагӀа йолаш тоабо, из чоалхане-карара я хеташ, шоллагӀа. А оаш из кхоалагӀа йола предложени хоттарг доаца чоалхане предложени. Шоайла дагадаьле, 3 минот хайша. Шоайла дагадоал. Дагадаьле, цаӀ йист хул шун тоабар. А кхо предложени хила йиш мичай цо, и? Цхьан предложени, из вожа иштта хила йиш яц. ТӀаккха шоашта доказать дуллу, хьожаргда шо. Кийча волча кӀезига эдеда, тхоай яла хьежа дезача. Шоай къамаьл де дар мала ва, шоай лагарь де. ДикагӀа йист хул. Так. Или. Цхьанкхетар, ма аллара. Цхьанкхетар. Ва долмас не хьанз. Шоайла хоттарг шоай яц. ТӀаккха шоай предложени хьаотташ шоай, из дахка хоттарг, цхьан хоттарг. Дизза жолдал нийсда. Чоалхане-цхьанкхетар да. ХӀана аьлча, деррига иштта да. «ТӀаккха» яхар мала хоттарг да? Цхьанкхетар хоттарг да. Къаьстта а оттае йиш йолаш я, Ӏумар, хаттар дала йиш яц. Цхьан дагӀа боху. Дала гӀерте, вай дала лургдац, хаттар дала лургдац. Так, шоллагӀа предложени? ШоллагӀа предложени, чоалхане-карара, бахьан да тӀур. Бахьан да тӀур предложени. Сенах хайра бахьан? ХӀанз чоалхане-карара из цхьа предложени ши лоӀам хир шу, хӀаьта вожар из кхетийта ши. А зома хьалха ши вожар да, мала предложени? Мишта я уж? Цхьа кертера. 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 Значит, кертерчун дагара хаттар дала вай. Мала хаттар дала? Амма чувар, чувар хӀана? ХӀана? ДогӀа дулдар. ХӀана, дика да. ДогӀа дулдар. ХӀана бахар? Хьо бахьан долаш бахар? Бахьан дола предложени. Нийса да. Шо раьза дий? Деррига раьза дий? Ай, хьо ай предложени. Хоттарг доаца чоалхане предложени. Хоттарг доаца чоалхане предложени. Сенах хайра хоттарг доаца чоалхане? А, хоттарг доаца. Хоттарг доаца. Хоттарг доаца. Хоттарг доаца. Ай. А тӀаккха бувзам мишта да цига? Хьажал маӀан цун. Хьалха да, вай хьахьокхар фуд? ДогӀа дулдалар чу да, ара чу догӀа дулдалар чу хул. Хьа. ДогӀа дулдалар. Интонаци. Интонаци хьажал. ДогӀа дулдалар. Ахьмад чувахар. Интонацица бувзам хьахьокх вайна, интонаци. Бувзам гуча. Дар да я, дий, хьалхара дар, дар да. А шоллагӀа дар мала дар да? Дар да. Цунах хьахьокх дар да. Хойша? Цунах хьахьокх долаш дола дар. Эрсий меттала следствие, которое выходит. Хьажал яр. Причина-следствие, есть. Хьажал, или я бахьан я цунах хьахулар, я цаӀ да. Укхаза бахьан ма дий, хьажал. Бахьан я цунах хьахулар да оз. А укхаза дий бахьан? Да. Да. Оз дар да нийса йоах зеркало. Хьажал, оз цхьа факт я, дар. Цунах хьахулаш дар да. Цхьа дар, хьахулаш дар. ТӀаккха маӀанца дувзаденна дог хьахой вай? Цхьа дар я, ва цунах хьахулар хьал. Да. Интонаци хьахьокх вайна, дувзаденна дог хьахьокх? Нийса да. Алхьамда. Хьанз хьажа вай цхьа предложени. ШоллагӀа слайд. Хьанз хьажалаш укхаза. ДогӀа делхадалар, цудухьа Ахьмад чувахар. Цудухьа Ахьмад чувахар. Из мала хоттарг да? Лакчу. Хулачун тӀатоха хоттарг да. Хулачун тӀатоха хоттарг да. Так, мала предложени хул вай? Заменяющий. Чоалхане карара. Масала, раьза вий шо чоалхане? Цудухьа заменяющий да. Заменяющий? Так. Так, юха задани шоана. Или тӀадувлар иштта да шоана. Из мала предложени? Хьакъ ва бу, или хьал. Хьалха мала хьоахкийча хьожа. Нийса мала дус болхаш. Мала чу вал. Из чоалхане цхьанкхийтта я из. Е хоттарг доаца чоалхане я из, е чоалхане карара я из. Шоана кхеташ тӀе бар ахча яц шоана, или узитки. Шоана цӀе хьалакхаш ахча хити, или из предложени шоана дитки. Так, а я Так. Ада хьавис. Да. ПхьоалгӀа тоаба кийчъе. Хьажал, ер номер цаӀ, номер шиъ, номер бийша тоаба. ПхьоалгӀа тоаба кийчъе. ДогӀа делхадалар, цудухьа Ӏамача хӀара, из чоалхане карара предложени, хоттарг дац из, хоттарг, цудухьа яха. А хоттарг? Хоттарга меттала лелаш да, точно. Ага. Асани. Да. Чоалхане карара яхаш. Нийса из ма. Я чоалхане хоттарг да, чоалхане предложени, санна, цудухьа яхаш. Хоттарга меттала лелаш дош да из, хоттарга меттала лелаш. Хьажал, айт ма яхий, хоттарга меттала лелаш дош да из. ТӀаккха хоттарга меттала из дош лелаш хилча, из цудухьа яхаш да, хьажал. Вообще, из цудухьа яха хоттарг малагӀча предложене хоттарг? Карара хоттарг да из, карара, е цхьанкхетара хоттарг да. Карара хоттарг да. МалагӀча тӀатоха предложени? Хулачун, карара хулачун тӀатоха предложени. Цудухьа из кхетар да, хулачун тӀатоха предложени я. Но вай или из хоттарг да, е хоттарга меттала лелаш дош да. А сенах хов вайна из хоттарга меттала лелаш да, е хоттарг да? А, хьайс хал? Ача, хьайс хал? Нагахьа санна цига пхи ду, ма, да. Цу хоттарга меттала. А хоттарг из дале, оттае йиш йий вай къамаьла дакъа? Йиш я. Я. Цига нагахьа къамаьла дакъа оттае йиш яле, из хоттарга меттала лелаш дош да. А оттаде йиш йий вай, оттае йиш яр? Йиш я. Да, хӀана оттае? Из халкъ? ДогӀа делхадалар, цу минуте Ӏамача хӀара. Хьажал. ДогӀа делхадалар, цу минуте, или цу сахьате, цу хана Ӏамача вай, чу даха, чу. Хувца йиш я, цудухьа вайна хов из хоттарга меттала лелаш дош да. ТӀаккха из хоттарга меттала лелаш дош хилча, фу хул вай цох? Ер хоттарга меттала лелаш дош ма дий, ер хоттарг мичад? Да, хоттарг дий? Умар, нийса аьннадий? Хоттарг доаца чоалхане предложени. А маӀанга хьажал, маӀанга мишта да? Хьалхара дакъа фу да хьона? Цхьа дар дий? Ер? Цунах хьахьа дий? Цунах хьахьа дар да, хоттарг дац цигара. ДогӀа делхадалар, цудухьа Ахьмад чувахар. Интонаци гӀо ду вай, маӀанца бувзам ба вай. Хоттарг дац цигача. Хьакъоастае йиш йий вай предложени? Хьакъоастае йиш я. Хьакъоастае. ДогӀа делхадалар аьнна, тӀадам оттабе йиш йий вай? Цудухьа Ахьмад чувахар. ТӀаккха шоай дахар, шоай лоӀам лелаш дий? Шоай лоӀам лелаш да. ТӀаккха вывод малагӀа йий вай? Фу предложени я из чоалхане, хоттарг йоаца? А фу предложени? Мишта да, вывод хьае вахта да дийша? МалагӀа предложени? Интонаци. Мишта фу ала йиш я вай? Интонаци. Ала, из предложени ший маӀан гилча, цхьатарра лоархӀам болаш, чоалхане. МаӀан гилча, цхьатарра лоархӀам болаш, шин декъала предложени. Хьо из тховзийта, хьо а тӀаккха ца вывод чу. Вахта да дий хьа? Иштта, из чу интонаци, цхьан вӀаши. Интонаци. Интонаци. Царна юкъера маӀанца латташ бола бувзам. МаӀанца, маӀан долаш царна юкъе латта бувзам хьахьокхар фу я вай? Интонаци. Интонаци. ТӀаккха из чоалхане хоттарг доаца предложенеш малагӀаш я уж? Ший цхьатарра лоархӀам болаш, ший къаьстта, ший язъе йиш йолаш предложени лоархӀам болаш, хӀара цун дакъа цӀа дале, шозлагӀа дале хоттарг дац. МаӀанца бувзам ба. Бий? ТӀаккха маӀанца бувзам хӀанз ца аьлча, интонаци я из, из тӀехьа тӀа тоаду из цун маӀанца бувзам ба. А маӀанца бувзам ца хилча мишта хул хой шоана, хьажал. Цхьа предложени са яьй. Так. А ешалас, иштта фамилия. Гумуков. Асан Гумуков. Со больнице вахар, цудухьа цига лор вацар. Со больнице вахар, цудухьа цига лор вацар. Да? Предложени маӀанца. Со больнице вахар, поэтому там не было врача, яхаш. Я пошёл в больницу, поэтому там не было врача. Хьажал, да. Цудухьа яхаш хоттарг, деррига толхадой вай? ТӀаккха нийса хоттарг малагӀа оттаду? Цхьабакъда. Цхьабакъда. Хьажал, со больнице вахар, цхьабакъда цига лор вацар. Амма цига лор вацар ала йиш я вай? Или хӀаьта цига лор вацар ала йиш я вай? Хьажал, хӀара хоттарга ший маӀан хьагучадоаккхаш, цу предложенешта юкъе латташ хул. Цу хоттарга хьежжа тоалу вай из маӀан, тоалац? Цо хьагучадоаккх из, нийса да, харцахьа да. Хьажал, цу цхьан хоттарга деррига егга предложени маӀан толхадой вай. Цудухьа шоана гучадоаккх, шо кхетар долаш йоалаяьй шо предложени. Вай дӀадувцаш ма дий вай, маӀанца бувзам латт яхаш. ТӀаккха из маӀанца боацаш хилча мишта хургда, наглядно шоана ховш долаш. ТӀаккха, догӀа сацар, малх гучабаьлар. Хьажал, шоана укхаза фу оттаергья оаш? ХӀанз маӀан мишта да укхун? Ер дар дий? Ер цул тӀехьа хулаш дола дар да дий? Цунах хьахулаш дола дар да. Тире оттабе. Тире оттабе. Так, тире. Тире оттабе. Так, тире оттабе, чу мишта дешаш хилар Ӏа? ДогӀа сацар. Интонаци хьал. ДогӀа сацар. ДогӀа сацар, малх гучабаьлар. Так, догӀа сацар, малх гучабаьлар. Тире оттабе. А запятая оттае йиш йий? Йиш я. Йиш я. А, йиш яц. А запятая оттае йиш мишта хул? ДогӀа сацар, малх гучабаьлар. Хьажалаш, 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 хьажалаш. ДогӀа сацар, малх гучабаьлар. Даре я, цунах хьахулар ер, тире оттича. А запятая оттабича, оттабе йиш яц аьлар царна. Ши дар да, йиш я. ДогӀа сацар, малх гучабаьлар. ВӀаший тӀехьа-тӀехьа хулаш дола дар хьагойт вай. Тхьовра цу даре, цунах хьахулар ма дарий, цу дар тире оттавир вай, вай интонаци кхаьча. А ер вӀаший тӀехьа-тӀехьа хулаш дола дар да. Одно за другим, оаха эрсий меттала аьлча. Вы же проходите сложное предложение по-русски. Так, так, интонаци мишта хул ер вай? ДогӀа сацар, малх гучабаьлар. ДогӀа сацар, малх гучабаьлар. Къоал базараш, иллеш леха дулдалар. Иштта дӀаяхьа йиш я вай, одно за другим. Цхьа вокхун тӀехьа доагӀий. Хьажал, вӀаший тӀехьа-тӀехьа хулаш дола дар да шоана хьалхашка. МаӀан кхетаде ца дой, тӀаккха гӀалат дергда шоана яздеча хана. МаӀан кхетаде деза вай эггара хьалха. ТӀаккха, со шуца хаттар дар. ХӀанз вай предложенен характеристика луш хилча, эггара хьалха фу де деза вай? Предложени. Чоалхане предложени шоана ювцаш я. Чоалхане предложени. Ну, Ӏоеша еза, это разумеется. Молодец. Ӏоеша еза, Умар. Эггара хьалха Ӏоеша еза, да. Ӏоеша еза, хӀанз эггара хьалха дикки, а ца еш, улку, да, бакъу. Так, эггара хьалха Ӏоеша еза. Ӏоеша еза. Так? Кек эди ца иса. Так, я кхоеш кайса да. Так, фу де деза? Фу леха еза. Грамматически лардаш хьалаха еза. Так. Значит, лардаш хьалаха еза. Лардаш. ТӀаккха, тӀаккха лардаш хьалаьхачул тӀехьа. ХӀанз иштта алгоритмом хьайига вай. Хьажал, тӀаккха хьажал иштта. Хьалаха вай. Ӏоеш, Ӏоешачул тӀехьагӀа. Лардаш хьалаьхачул тӀехьагӀа вай сенга хьожа вай? Хоттарг да, хаза нийслу. Хоттарг да цига, е дац. Так, хоттарг. Хоттарг долаш. Хоттарг да. Так? Укхаза хоттарг дац. Хоттарг дац. Так, из хоттарг долаш яле? Из хоттарг. Чоалхане цхьанкхийтачар да хоттарг, дий? Чоалхане карарчар да. Так, хьажа дезий вай, малагӀа хоттарг? Хьажа деза. Из хоттарг долаш йола предложени екъалу чоалхане цхьанкхийтачи, чоалхане карарчи. Так. Из уже екъалу. Цхьанкхийтачи. Карарчи, карарчи. Цхьанкхийтачи. Карарчи. Иштта хулий вай? Хул. Ну, так, шоана хулаш хилча, хӀанз вай фу де деза аьлча. Текстаца, текста юкъера. ХӀаране тӀа хьаийца листок шоаш. ТӀадувлаш, тӀа латташ да шоана. ТӀа латташ. Так, ха кӀезига я вай, кхо минот. ТӀаккха хала болх бац шоана. Кхы тӀа да, кхы задани да шоана. Хьажал, хьалхара хаттар дий, хьалха дами даьдий оаш мо бал. Хьалхара хаттар да, цунна юхе тире отте, хаттар хьаязде дезац. Прямо шоай тетрадаш тӀа. Цифра один, а вот тӀа оаш. Цун духьал ответ. Молодцы, при Аяс. Хотя бы был. Вот хьамаьли. Хьамаьли. Так, хӀаране ший-ший бийху, укхаза дагадоагӀа дезача. ХӀаране ший. Индивидуально бийху. Ший керта цӀи еш. Хайра, хьа тхьажбиц, аш тӀе дац, аш тӀе доалаш. Молодец. Так. Цхьа хаттар даьр саг вий? Ши хаттар даьр вий? Кулг хьалъайдел, ши хаттар даьр. Цхьа хаттар даьр вий? А дерригаш даьд, чу даьдий? Ну, ну, когда юджлах, ты хаяци. Так, хала хийтарий шоана болх беш? Кулг хьалъайдел, деррига болх баьраш. Сусурки. Малув баьнна беррига болх баь? Кулг хьалъайде. Кулг хьалъайде. Кулг хьалъайдел. Так. Ишта хала задани яц шоана. Вай хӀара урока бе болх ба. Болх бе хьан бат гуш ва хьона, болх бе ли, ца бе ли. Зря ли? Мала хало нийсъелар шо, дерригаш вӀаштӀехьадаьлар? Так, мала, так хало нийсъелар? Так. ХӀанз хьожаргда, оаш проверить де, оаш тоху оаш, хӀанз хьожаргда шо. Шоай нийса бий, мишта баьнна. Но вен бац тоху баькъе. ХӀанз нийса. Так, ши гӀалат долчо кулг хьалъайдел. Ши гӀалат нийсденначо кулг хьалъайдел. Болх беча. Хьал еша. Хьал деза, хьан гӀалат, хьан деза. Хьа тоаде деза, вай массане цхьан. ГӀалат хьан мала, хӀама мала хьан. Хьала. А ешал задани. Хьала цхьалагӀа предложени. Так, хьала цхьалхане ши предложени. Пила я, пила я. А, молодец. Так, ну, хало нийсъеннай, молодец. Хьала. Цхьалхане ши предложени хьал хьалда. Чоалхане яр шоллагӀаш халс, мишта хул? Цхьа ма порядок, всё. Мишта порядок, цхьа ма. А, шоллагӀа я. Так, кхы хало нийсъенна саг вий? Молодец. Так, хӀанз хьажал да? Ши. ХӀанз хьажал да, хӀанз. А ешал? Хьа шоллагӀа я. Цхьацца йолча моттиге запятой язъяьй. Хьажал, лакхача хене бешами, папки, хозне жугӀи жугӀ. Къайдиш хьалхарчар, кхаьчар. А, да хьан мала бахьан да аз гӀалат яха? Илел. Цига запятой фу бахьан долаш оттадаьд? Цхьан тайпара, да? О, цхьан тайпара маьженаш йоландаь. Чоалхане предложени я оттадаьд. Цхьан тайпара маьженаш хила йиш яц предложеница. Вай вож яхац, грамматически лард хьалаха еза вай цкъа. Так. Так, хӀанз шун цу тӀа йолча моттиге язъе. Мала керда Ӏомадар аз тахан? Лоацца цхьан предложеница, хӀай, Ӏомадаь тахан. ХӀа, язъе цхьа-ши предложени. Ну, мала Ӏомадар аз йолча графа йолча язъе. Ши ца лесташ, цига кӀал Ӏоязъел. Хоза ийла предложени хьаязъе. Мала керда Ӏомадар аз. ХӀаране хӀама хой шоана вай фу дийцар, мала оаш Ӏомадар хӀанз. Вай оаш тӀа хьалаш оттадаь хӀама лоархӀаш малаш дар. Аз тӀехьа урока юха дописать дергда шуга, хӀанз шо кхоачадойташ Ӏоязде. Аз лаьрхӀа шийна язде безам хуле, дополнить де тоаш. Тахан оаш баьча балха оаш мах бе боагӀаш. Шун листаш тӀа ер мо таблица йолаш я, шун дӀаденнача каьхата тӀа. ГӀалат доацаш, хоттарг доаца чоалхане предложени хьакъоастаде вӀаштӀехьадаьннадий шо, хӀанз болх беча хана. Укхаза ши балл хьаоттаю оаш. Нагахьа санна цхьа-ши гӀалат шоана хиннадале, укхаза цхьа балл оттаю оаш, е шиъ, е итт ца оттаю оаш, цхьа балл. Нагахьа шиннел дукха гӀалат хиннадале, ноль балл. ДӀахо, цхьан юкъера маӀан бувзам гучабоаккхаш оаш къахьегача хана шун вӀаштӀехьадаьннадале, ши балл оттаю оаш. МаӀан бувзам гучабоаккхаш хӀанз къахьегарий вай? Вот, бувзам мишта латт, ши балл. Нагахьа санна шун из вӀаштӀехьадаьнна деце, цхьа-ши гӀалат даьдале, цига цхьа балл я шун. Тоабашка активно болх беш бий? Активно. Фу яхар да из? ХӀаране ший-ший гипотез йоалае. Оаш йоалаяь гипотезо еррига тоабан гӀо даьдале, вывод деча хана оаш гӀо даьдале, значит, оаш шоашта цхьа балл оттаю укхаза. Оаш гӀо де вӀаштӀехьадаьнна деце, хоза лоархӀам болаш ши гипотез оаш йоалаяь еце, балл яц шун. Нагахьа санна эггара дикагӀа болх бе вӀаштӀехьадаьнна волча сага фу хул? Шиъ, шиъ, цхьа. Пхиъ хулий? Вай дукха езаш яр пхиъ хул, хулий? Массанена. Вай боча йолаш яр пхиъ. Нагахьа ший вӀаштӀехьадаьнна деце, честно шоана оценка оттаде. Фамили ца язъе еза шоана, тахан вайна из хьалоархӀаме дац. Цудухьа честно оттаделаш, тешаме вай, вот сейчас. Хьана кертера лоархӀамаш дий? Так, так. Ишта хьалха хьакъоастаде Ӏомадаларий вай? Духовно-нравственный хетам лакхбеш шоана эздел лаьца дийцар вай. Так, хӀанз цӀагӀара болх дӀаязбе. ХьадоагӀача урока вай сочинени язъе кийчо ергья. Цудухьа оаш йоазон болх бе беза. Мала хила безам ба са, хӀана? Ӏоязъел. Кем я хочу стать и почему? ХӀанз шо ийслагӀча классе ма дий, оаш ийла ма йой уже, мала хургва со, мича балха хургва, дешаш хургва. Урока вай сочинени язъе кийчо ергья, шоай цӀагӀара болх дӀаязбе. ДӀаяздаьрий оаш? Урока баккхалаш. Олег Павлович. Я лично. Тамам, хьаийца, давай. А, сайт хьагуляй. Шея хьагуляй.